Arte Moris mak organizasaun non-profit ne'ebé dezenvolve atividade liuhusi arte no kultura. Arte Moris lokaliza iha Dili, kapitál Timor-Leste, hahú iha tinan 2003, no sai primeira eskola Belas Artes, sentru kulturál husi artista timoroan sira, iha país demokrátiku joven ida iha mundu, depois kolonializasaun no okupasaun. Arte Moris hanesan grupu ne'ebé akumula joven talentozu sira, halibur joven kriativu sira hodi esplora sira-nia poténsia, talentu no kriatividade liuhusi pinta, kanta no mós teatru. Dezde tinan 2003, Arte Moris uza arte kriativa sira nu'udar aliserse ida ba rekonstrusaun psikolójika no sosiál husi nasaun ne'ebé rahun tanba violénsia no krueldade liman kro'at Indonézia nian iha períodu okupasaun no iha tinan 1999, antes restaurasaun independénsia iha 20 de Maiu tinan 2002. Projetu ne'e nu'udar ideia husi artista Luca Ganser no koordenadora kulturál Gabriela Ganser, ne'ebé mak nakfila sai realidade ho ajuda husi grupu joven talentozu sira nu'udar artista primeiru iha arte plástika nian. Produtu ka arte ne'ebé grupu artista timoroan sira-ne'e prodús durante ne'e aprezenta no utiliza mós iha espozisaun nasionál no mós internasionál sira. Liuhusi ida-ne'e, Arte Moris hetan esperiénsia inestimável liuhusi arte atu dezenvolve kapasidade no estimula konsiénsia kriativa. Nune'e halo komunidade lokál no internasionál sira konsiente liután hodi envolve kestaun sira ne'ebé afeta ba demokrasia, hodi konstrui koezaun iha komunidade iha korajen no esperansa. Durante ezisténsia, Arte Moris proporsiona joven talentozu sira hodi esplora ho kriativa sira-nia mundu, istória, eransa únika, esperiénsia pesoál no mehi ba loron aban. Nune'e mós oferese kompeténsia no esperiénsia ba joven talentozu timoroan sira iha ámbitu sai produtór artístika xave iha futuru iha indústria kriativa Timor-Leste. Tuir diretór Arte Moris, Iliwatu Dana Bere katak, maioria joven ne'ebé halibur hamutuk iha grupu ne'e fó kontribuisaun esplora sira-nia talentu no oferese pintura sira iha eventu ki'ik to'o boot. Diretór Iliwatu Dana Bere akresenta, grupu Arte Moris kolabora ho organizasaun nasionál no internasionál sira, eskola, grupu iha komunidade sira mós esplora esperiénsia no mós kapasita an hodi dezenvolve arte no pintura sira. Pasal marsu, abríl ida hanesan ne'e, iha kuandu CCD foin harii, ne'e agora ne'e loke ho espozisaun husi funu ne'e. Ne'ebé ami hetan konvite partisipa, hanesan ami-nia espozisaun ba primeiru. Husi ne'ebá mak joven barak mai haree, iha interese, hakarak aprende, entaun ami loke ba ema. Ema mai iha ami-nia fatin ne'e, natoon uma ne'e ami-nia fundadór mak aluga, hela, ami 13 mak mai hela hamutuk tan. Ninia arredór la'ós luan liu, entaun alun sira mai barak demais, be ami tenke fahe, fatin nakonu demais. To'o ikus Sekretáriu Estadu Arte Kultura, Juventude e Desportu, natoon títulu be husi primeiru governu konstitusionál, Señór Virgílio Smith mai halo vizita iha ami-nia fatin ne'e. Depois mak nia fó sujestaun, fó nia haruka ami mai utiliza fali fatin ida-ne'e. Tempu ne'e karta ami utilizasaun, nia rasik mak halo, asina, depois mak nia fó ami. Entaun kontratu primeiru ami, lisensa primeiru ami mai iha ne'e, ho durasaun fulan neen de'it. Depois fulan neen ne'e fila fali ba atu konfirma se ba oin ne'e halo nusá, entaun Sekretáriu Estadu dehan utiliza de'it, tanba atividade la'o hapar hela ho ami-nia misaun ne'ebé mak iha, mós hapar hela ho sira-nia servisu. Ita muda mai iha ne'e, iha Maiu, data mak ha'u haluha tiha ona, iha 2003, husi ida-ne'ebá mak ami utiliza to'o agora. Atividade loroloron nian mak ami husi inísiu hahú ho pinta de'it. Tanba ami-nia fundadór ne'e pintór. Maibé komu ninia koñesimentu kona-ba arte ne'e luan, nia dehan be. Ami mós kuandu pinta ne'e sempre loke múzika akompaña, hanesan ne'e nia rasik mós toka saxofone. Espozisaun primeiru iha Darwin, iha 2004, 2006 ami espozisaun boot ida iha ONU nia kantor iha Jeneva. Dedikasaun espesiál ba International Summit ba Direitus Umanus. Aproveita espozisaun ne'ebá, ami mós halo espozisaun hale'u Swiss hotu kedas. Hotu tiha ami kontinua fali iha 2006, iha tan ida iha Sydney, ne'e kolaborasaun ho COFA ne'e, hanesan Koléjiu Arte nian, instrumentu balu iha, balu hatene toka uitoan, maibé iha la sala 2004, 5 hanesan ne'e, iha Bibulak, nia área teatru nian ne'e, kolabora hamutuk ho kolega sira husi Galaxy, mai kolabora malu. Entaun sira tenke toka ba background ba teatru sira-nian. Soundtrack teatru sira-nian ka ense depois teatru. Entaun iha 2007, depois krize, ami hetan fundus para husi INI, para Hahú fila fali atividade aulas ne'e, depois krize 2006 ne'e. Tempu ne'e ka, hamutuk karik 25 mil. Ida boot liu foin ami fa'an ba, depois ita manán negosiasaun fronteira marítima. Ami dedika espozisaun ida iha Museum Resistência. Pintura sira-ne'e fa'an hotu, ema order tan. Ami hetan to'o 36 mil ida hanesan ne'e. Grupu Arte Moris nia edifísiu provizóriu ne'ebé durante ne'e sira okupa ona tempu balu nia laran iha Comoro, Dili, governu deside no oferese hikas fali ba Konsellu Kombatente Libertasaun Nasionál, CCLN. Depois negosiasaun, governu liuhusi Sekretáriu Estadu Terra no Propriedade, ne'ebé mak tutela ba Ministériu Justisa, fó sai desizaun administrativa ho durasaun loron tolu ba Grupu Arte Moris atu hamamuk fatin ne'e. Diretór ne'e mós afirma tan katak Grupu Arte Moris ladún konkorda ho fatin foun ne'ebé oferese husi governu, tanba fatin ne'e ladún dignu ba sira atu hela, tanba kondisaun iha komunidade nia leet, sira prefere liu fatin ne'ebé dignu ba sira atu bele kontinua sira-nia obra ne'ebé iha ona. Ami-nia misaun prinsipál mak ida-ne'e. Só ida-ne'e de'it mak ami-nia misaun, ida-ne'e mak halo ami ezije tenke iha fatin para espasu para ami hala'o ida-ne'e. Se ami nu'udar pintór, tokadór de'it, indivíduu ne'e ami ida-idak halo iha nia estúdiu ida-idak ne'e ba nia, ne'e ba interese ida edukasaun nian ne'e mak ami presiza espasu. Ezekutivu ne'e mós preokupa ho fatin ne'ebé governu oferese, tanba Grupu Arte Moris iha ema hamutuk na'in 73, inklui mós labarik no joven sira ne'ebé aprende hela. Nia mós rekoñese katak durante hela iha edifísiu ne'e, seidauk halo arrendamentu ba Estadu. Maibé, nu'udar sidadaun ne'ebé di'ak, sei kumpre desizaun ne'ebé governu fó ona atu hamamuk fatin ne'e. Tuir loloos la'ós ami-nia hakarak, maibé tuir ami-nia haree bele akomoda ami hamutuk ne'e mak eis-Bulog ne'ebé agora daudaun veteranus Dili mak uza hela, o heliport iha Palásiu Prezidente nia kotuk, fatin seluk. Iha uma balu mak husi kolega balu servisu iha governu mak fó sujestaun, ami alista hotu, maibé opsaun hirak ne'e la hetan konsiderasaun. Se Bulog ne'e mak ami hetan, Dili ami kontente loron kalan. Observasaun ekipa Tatoli nian iha fatin Arte Moris, muda ona propriedade sira ba transporte ne'ebé prepara husi Estadu, no hetan seguransa husi Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL. Entretantu, Sekretáriu Estadu Arte no Kultura, Teófilo Caldas, enkoraja nafatin joven Arte Moris katak, maske grupu ne'e iha ona kontrolu Sekretáriu Estadu Arte no Kultura ninian, maibé husu atu koopera ho governu, tanba sekretariadu ne'ebé nia lidera la iha podér atu identifika kona-ba fatin ba grupu arte ne'e. Ha'u enkoraja ba ita-nia alin sira husi Grupu Arte Moris. Primeiru, sira tenke kumpre lei. Segundu, tenke koopera ho instituisaun governu nian, liuliu Sekretáriu Estadu Terras e Propriedade. Terseiru, fatin ne'ebé maka Sekretáriu Estadu Terras e Propriedade atribui ona, hanesan armazén Bebora ne'e. Ha'u enkoraja sira para sira simu tiha, depois mak ita kria kondisaun. Importante mak tenke koopera, kumpre lei, koopera ho instituisaun governu nian para ita bele hetan solusaun. Agora, Grupu Arte Moris ne'e, nia tutela mai iha Sekretaria Estadu Arte Kultura, para atu tau matan, dezenvolve, i haree oinsá mak atu bele proteje ita-nia grupu artezanatu, artes vizuais, artista sira-ne'e, mas kona-ba fatin ne'e, Sekretaria Estadu Arte Kultura la iha kompeténsia. Lei la fó dalan ba Sekretáriu Estadu Arte Kultura atu fó fatin ruma ba sira, atribuisaun fatin ne'e, só Sekretáriu Estadu Terras i Propriedade. Ne'ebé, primeiru maka husu ita-nia alin sira, i ha'u enkoraja, ha'u fiar sira. Ha'u fiar sira, katak alin sira husi Grupu Arte Moris, primeiru sira kumpre lei, segundu sira koopera ho instituisaun governu, liuliu Sekretáriu Estadu Terras i Propriedade. Terseiru, sira simu desizaun Sekretáriu Estadu Terras i Propriedade nian, kona-ba armazén ne'ebé maka atribui ona ba sira. Kuatru maka ami Sekretáriu Estadu Arte Kultura ho Terras i Propriedade, oinsá mak ami atu haree kria kondisaun ba sira. Patronu onoráriu Arte Moris mak José Ramos Horta, manán-na'in Prémiu Nobel da Paz iha tinan 1996, hamutuk ho Bispu Dom Carlos Filipe Ximenes Belo, iha ámbitu luta ba libertasaun nasionál, liuhusi luta diplomátiku no defende direitu umanu.